अरे बाप की सोई, समूह वाला साहब कहाँ से आ गया है यार? क्यों रे, तू तो यहाँ बैठो बैठो पोहे जलेबी खा रियो। थारी समूह की दो किस्त ओवर हो गई है, अभी कद भरेगो, भरे नी? कई सर, दो किस्त ओवर है म्हारे पे? हाँ तो भर दूँवा नी समूह वाला सर। अरे भर दूँवा, भर दूँवा कर करके थारी दो किस्त ओवर हो गई है। थारे पे 2000 रुपए की तो पेलेंटी लग गई है, भरे नी, कद भरेगो और? अरे हाँ सर, भर दूँवा। आने वाला अगला महीना की 1 तारीख को मैं वी किस्त भी भर दूँवा अने इना महीना की किस्त भी भर दूँवा। हाँ चल ठीक है। सुन ले, आज से 4 दिन बाद 1 तारीख है, पैसा भर दीजे, सुनमान नी, समझ लीजे फिर तू। हाँ, ठीक ठीक, भर दूँवा। आज 1 तारीख है, इना अजय का कने फोन लगाऊँ किस्त का लिए। अरे बाप की सो, समूह वाला साहब को फोन। कई करूँ यार, ये फिर पैसा की केगा। काम करूँ, काट दूँ। अरे फिर इन्हीं को फोन यार। अबे साले। लेकिन ये साला कर क्या रहा है? यार दो बार फोन लगायो, दो बार ही काट दियो, एक बार और लगाऊँ। अरे यार कई करूँ, ये तो एक धारी फोन लगाए, बंद ही नी होएगा। काम करूँ, उठा लूँ। हाँ समूह वाला साहब। अरे भैया कहाँ है? अरे हाँ हाँ सर, भर दूँवा एक दो दिन में यार, मैं थोड़ो कई अभी कॉलेज में आयो हूँ पेपर देवे। अच्छा कॉलेज में है, चल ठीक है। हाँ ठीक है, ठीक है। बात तो सही है। ये भगवान क्या जुल्म है। अब एक काम और करूँ, उना अरविंद कने और लगा लूँ फोन यार, उसे भी किस्त लेनी है। अरे, अबे के को फोन आ गयो? अरे, समूह वाला साहब को फोन आयो। हेलो, हाँ समूह वाला साहब बोलो। अरे, मैं ऐसे ही कह रियो थो कि इना महीना की 1 तारीख हो गई, तमारे से समूह की किस्त लेनी थी यार। अच्छा, आज 1 तारीख हो गई और किस्त भरनी है? हाँ, तो तम ऐसा करो, या अपनी सोयाबीन की गल्ला मंडी है नी, यहीं पे आ जाओ, यहीं तमारी किस्त के पैसे दे दूंगा मैं। चलो ठीक है, ठीक है। अच्छा, तो या है कालापीपल की गल्ला मंडी। ओ थारी की, यो अजय यहाँ कई कर रियो यार? अभी 1 घंटा पहला तो ऐसे बात हुई थी, तो यो कह रियो थो कई कि मैं तो कॉलेज में। अच्छा, यो सोयाबीन बेचवा आयो है, एके अब बताऊँ मजा मैं। अरे बाप की सोई, समूह वाला साहब कहाँ से आ गया है यार? अरे अबे कई करूँ यार, ये समूह वाला साहब तो इन्हें आ रिया। ओ थारी की, गजब को चालू हिट्यो यार यो। एकी पिछला महीना की दो किस्त तो ओवर चली रही है और इना महीना की और ओवर हो गई। एकी 3 महीना की किस्त ओवर हो गई यार। और अभी मैंने 1 घंटा पहला फोन लगायो थो, तो कई कि मैं कॉलेज में है। ए कने फोन लगाऊँ, देखाँ कई के अबे यो। अरे बाप की सो, समूह वाला साहब को फोन आयो यार। हाँ सर, बोलो। अरे भैया, मैं यूँ पूछ रियो थो कि अभी कहाँ है तम? अरे सर, अभी तो तमारे से बात हुई थी 1 घंटा पहला, कॉलेज में आयो मैं तो पेपर देवे। कई होगो? अबे साले। अच्छा, अरे मैं यूँ कह रियो थो, जिना कॉलेज में तमारो पेपर है नी, उना कॉलेज में म्हारो भी पेपर है, तो मैं यूँ सोच रियो थो कि अपन दो मिलना है यार, थोड़ा पीछे मुड़ के देखो तो। कई, जिना कॉलेज में मैं पेपर देवा आयो, ओमी तम आया है? अरे बाप रे, अब कई होएगो? अब कई होएगो? अरे तू डाला पे से नीचे उतर के तो आ, फिर बताऊँ थारे कई होएगो। हाँ, हाँ, समूह वाला साहब, कई होगो? कई होगो? तू थोड़ो किनेगा बताऊँ। अब सुन, एक तो बेटा तू म्हारे बेवकूफ बना रियो, थारे फोन लगाओ तो तू रे काँ और बताए काँ। अब तो बेटा थारे पे लपक के पेलेंटी लगेगी। अरे काय की पेलेंटी लगेगी? तमारे से कह दी नी, सबर नी हो री कि भर दूँवा किस्त, के खा के भाग रियो कई? अरे वा तो म्हारे भी मालम है तू पैसा खा के नी भागेगो, पर अब म्हारी बात सुन, तू डालो भर के सोयाबीन बेचबा लायो है, अब पेलेंटी सहित सारा पैसा भर दीजे तू। अरे बाप रे, इना पैसा से तो म्हारे होल लगवानो यार। अगर इना सर के मैंने पैसे दे दिए तो होल काय से लगवाऊँवा? एके तो और बेवकूफ बना दूँ। और कई कूँवा असी यार। अरे समूह वाला साहब, ई सोयाबीन म्हारा थोड़ी है, ये तो म्हारा पड़ोसी का है। मैं तो एकी गेले ट्रैक्टर में बैठ के आगो थो बस। ओ थारी की, एक और झूठ। कई कह रियो तू? यो डालो सोयाबीन से भर के लायो, यो थारा नी है? अरे हाँ, नी है। मैं कई तमसे झूठ बोलूँवा कई? जिन दिन मैं सोयाबीन को डालो भर के लाऊँवा नी, उन दिन तमारे फोन लगा के बुला लूँवा, सारा पैसा दे दूँवा। ठीक है। पानी की प्यास लग री यार, गल्ला मंडी का ऑफिस में पानी होगो, पानी पी के आऊँ यार। पूरा 21,000 रुपया हैगा। अब 5,000 रुपया महीना का हिसाब से उना समूह वाला सर का 15,000 तो असी हो जाता, अन 5,000 रुपया की पेलेंटी अलग थी, तो असा करके 20,000 तो ये हो जाता, बचता कई म्हाकने हजार रुपया। इना पैसा से होल लगवाऊँवा। कई, इना पैसा को तू होल लगवाएगो? एको मतलब उनी ट्राली में जो सोयाबीन थी, वी थारी थी नी? अरे बाप रे। अरे कई बिचके, सही बताए नी? हाँ, म्हारी थी। ला दे ई पैसा। थारा पेलेंटी सहित 20,000 रुपया हुआ है और ये है 21,000 रुपया। ले 1,000 रुपया। अबे साले। अरे बाप रे, इतो झूठ बोल्यो, इतो झूठ बोल्यो, जद भी कई मतलब नी ठ्यो। वो समूह वालो सर सारा पैसा ले गयो।